Kushilluqa runash agashka ñawpa. Warmiyuq ashka, warmiyuq aka, nishka paypa karitaqa. Kunan kasna payqa chakrata rangawa nisha cuentanakushkawna pay kari. Chayqa nishka, aswanki, ñuqa wawkikuna ashka manun, paykunallatami yanapay tukushun nisha rimashka nishashka. Chayqa chasna nisha nikpiqa payqa warmiqa aswagashka, tinahakunay ña ashkata aswasha. Ñuqa kari imashinashi shamunqa nin. Purinqami riuni. Wayra shinami ñuqaqa volteanqarawni nishashka pay warmita. Minqayta ranqa ñuqa wawkikuna ashka shamunqarawnkuna. Chayqa payqa chay tinahakunata ashkata aswashaqa warmiqa sumaq ña llapisha, tutamanta pay wawkikuna shamunqarawnkuna nisha. Mukahakunataqa ña sumaqshi churaqashka montonasha ña, chaymanta pay apisha upichinqa ña. Chayqa rikukpi manashi rikurishka, mana rikurin, mana rikurin. Rikukpi tutamanta pagarishka rikukpi, illashi chay aswaqa pagarigashka. Pay aswashka aswaqa ña illaq warmi. Chayqa pay warmiqa nigashka, maymi chayqa tutamantashi shamuq? Mana, nishi nishka. Ñuqa wawki sakichisha, kayllay pariulla tantarisha upingawa nisha nikpimi ñuqaqa sakirisha chimalla urani nisha. Tutamanta, shinasha kunan rimagriy mari kan wawkikunata upingawa kaypi nishashi rimagashka paywan. Chayqa rimagpiqa nigashka, chayqa chasna ñawpa shinasha rimangami riuni ñuqa wawkita nisha payqa rigashka. Chay kushilluqa, pay runa ashkay, chay rik, chayqa rikuk. Aswamangama rikukpiqa illan, chay tutaqa upishka, mana tiyashka. Kasna win aswa tukurishkaychu, pish upin? Runaqa mana tiyagashkawna. Chayqa mana tiyakpi, pay amuqa nigashka, ima, pita upinqa kayqa? Ñuqa kariraykumi aswarani, ñuqaqa mana shukkuna upinqawanchu. Piñarigashka pay warmi. Kunanqa tutami chapanqarawni nishka chay warmi. Kunan yanqa rikunqarawni. Imashi kaytaqa kasna upin nisha. Chay aswamangatin ña sumaq llapisha, chay karan tinahata llapisha ña rikushqa washa, shimima kasna alla alla rasha kamakpiqa, kayqa alli machana man, ñuqa mashakunata machachishami nishashi. Chay warmiqa rimasha payqa ña winta sumaq allichisha chapawshka, chapawshka ña, chapaw, chapaw, wañushka. Chayqa 12 tutaypi rikukpiqa shamushkawna kushillu, chaymanta machin, sipuru, chaymanta imashi ña tukuy kay sachamanta chaykuna ña runa muyllashkawna paykuna. Chayqa chaymi paypa wawkikunaqa nigashka. Chayqa chay tantarimusha paykuna tuta upigashkawna, llantu ukuy tiyarisha ña tutaqa ña upiushkawna. Chayqa ña chayqa upisha. Upiy wawki ña. Kanpas amas wawki ña. Apika, tas upiun. Mukahataqa apasha chay mukahata kasnama churasha, karandashi mukaha, mukaha, mukahawashi churashkawan tuta ansay ña, ansay tiyawan upisha. Mana asinkichichu wawki, puñuq musyanqa nishashi riman. Puñuq pay warmi musyasha, musyasha rimay tukushun. Chayqa paykunaqa chay chasna tantarisha, chay barisa, chayqa barisashi nira. Ñuqata mana upichiwankunachu. Asishta. Chunlla tiyay, kanmanta musyay tukunqarawn. Chayqa pay warmi mitikusha casa esquinamanta shayarisha rikun. Kayqa kasna rashami ñuqataqa tarabanqa asway nishaqa kasna upigashkawna. Chayqa wituktaqa shikishaqa ña. Kunanmi ñuqata rabiachiwan nishaqa. Kay kasnami kantaqa shukkunata cuentashaqa chasna tantarisha upishami mana yanapawagashka ña. Kunan karitaqa cuentasha pinkachichinqarawni nishaqa. Payqa taq apashaqa rishka. Chayqa upichiushkashi. Upinki wawki nishashi payqa upichiushka. Chaytaqa apika, kay witukwanqa bashi ñawita kakushka. Sumaq kakukpiqa ña shinki ñawi tukushka paypa ñawi. Chayqa, ay, kunanqa musyawankimi, kunanqa mana kanwanqa kawsashachu, kunanqa riunimi ñuqa. Wawkikuna, kaykamalla mashka ñuqa kankunawan kawsanaqa, kunanqa riunimi. Ñuqata marani kushillu. Chuy! Saltasha ruyay chapin, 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 chapin. Awatashi rishka. Kunanqa ñuqa mikuna ruyaqa tukuy kay sachaypi tiyaqmi tiyan, ñuqa mana kanta aswata tapushkankichu. Ha! nishkashi pay. Chasna ña piñarisha rishka. Chaymanta kay kushilluqa runamanta pay tukugashka. Chayrayku kay runa imatas kay tuta upinqa aswata rinawn, chayqa kallari tiempo kushillu tuta aswata upinqawanqa nisha rimaq anawn kunan horaspi. Kushilluqa payqa tutallashi aswata upigashka pay warmi aswata. Chawpi tutay. Ña chawpi tutayman chasi. Chishi ña warmiqa allipacha puñushkaypi chasnaqa upiu ña. Chayqa pay win wawkikunawanshi tantarisha chaypi upiqa, ña win kay sacha animal makiwan purikshi tantarinakuq ashkawna upinqawanqa. Chasna.